Itihi ningu block 1 qono, ove keu lo nipuni süghulo kelo, iligi lo wrongly mino kutoi kishi akukha yepe ichaive kena, ninguno kitila shipesü biene kutoani. Kusaleo, ha oti. Noye opa mi khuni kuvelo, nitsu iligi lo, atughi hono, ami kuchove, eno akumla shaghi kehula, opa mi kuvelo nye. Alo, ifo khuni chinye. Oi, ban khuni leo. Hao, ipi. Ifo khuni la ye kutui ikila ni kucha, ni ena, akumla shaghi ke ni tu je, ni pi okui gani. Alo. Khuni leo. Hao, ipi. Kusaleo. Hao, ipi. Ipi iligi le wrongly qono ere mpila na ishi. O, aki ro sube. Ami kuchove no. Akumla mlaghi manu kya ringi ne. Alo. Ipi. Ike. Kusaleo. Hao, ipi. No na ami kuchove no nye. Alo, chinye. Kishe na ni ma ami kishi kehula. Achuchu kuve, ayi kuve shilo. Ena ami aro shishi lo nye. Alo, ifo khuni. Khuni. Hao, ipi, ifo khuni. No na aki ro sube no. Alo. Ena ni uyele, alejo, agli sha nangi hu, agji sapa ve nangi, agji kha ve nangi hula, ni ngi sinzi yangi hu noye chali kukuve lo nye. Alo. Agjo ya tava na shilai. Ifo khuni. Khuni leo. Hao, ipi, ifo khuni. Shema ye no ya ayatu kukuve lo. Alo. Oi, pa mi thaleo. Hao, ipi. Iko ikila ya tu kuva ke, kuven ke agil tolva ke ma. Ipa mi agil tolvai. Ipa mi no ya ulo kumla pe chini ma. Iye, hila na ye cha, nye na pe chini. Ni ga pipin ne pe chini. Ni ta no ithe na hila na spo, ve nye na mto pusu chini. Ni ga mto pusu chini. Oi, bam pula yo. Hao, ipi. Iko ikila ya tu kuva ke, huwen ke na agil tolva ke ma. Ipa mi tolva, ipa na ulo kumla pe chini ma. Aye pa ni pe chini. Lo. Nye ta no ite na hila na zui tha, so ve nye azu pu chini. Ipa mi nye ge khap, azu khap chini. Ipa mi kuthaleo. Oh, odi ipa mi. Iko ikila ya tu kuva ke uven ke slow. Alo, ipa mi. Ipa mi na ulo kumla pe chini ma. Ani tsiva nye na pe chini. Ena ta no ite na hila na tha ko so ve na ko kusi chini. Lo, ni ami ni pukane pe chini. Ipa mi kuthaleo. Hao, ipi. Ju ikila ya tu kuva ke kuso venchilo. Alo, ipa mi. Ipa mi ke no ya ulo kumla pe chini ma. Iye, hila na ye cha nye pe chini. Eno no pe chini ma. Ipa mi ni hila na ye chine pe chini. Hosheni emirem kiho, iphem nire, akivi pumlana, izak shena gola khan kiho, akumlana iu putamlana, ilkilana wona, iu kumlamlare, iklokhiunia na wona. Oi, pamnako. Nyemirem kiho. Izak shena gola khan kiho, iu kumlana, iu putamlana. Itena jene. Alo. Oh, khuni leo. Hao, ipi? No ya aikin kukuve lo. Alo. Oi, pameo. Noghi tena chengkesha. Ye tena cheni. Ifo khakali msai ne. Oi, zo, ifo khakali la, ye za kumkana. Ikjo ye thana ye, thogo tsala. Saza chunu cheni. Am sula ge ani ka hau ba. Ikjo ye kenu ven pai velo. Oi, pamnoko. Hau. Oi, ye tena cheni. Jerileo, Nahaleo, ogro ye ko tuo, ogro ye ko shike gonguno, ilikilo ya ayeza chen na shi, aikin kukuvena, kedi kaune rike ogro ya aye kumona, okro kushibeki omuno muni gane, okro ya muno pa mona. Lai, kushibeki omuno ke lai na bibelo. Ije kela ya, sa na bana kile lo, le buti la ma. Nahaleo, Chevileo, itsainlo. Atnaza yele. No, amsi kuzbesi, vejoi. Ilkila ilovia ngimo kena apaza injua cheni. Nina amsi kuzbesi la phela gala ilovia na pa ya apaza ye. Ye ninga ye huya mlo kumo ba cheni. Vejo ilkila ilovia ye ho ninga ya mlo bani shipe apaza ye picheni shi. Iki obo okro ya apaza mlo shipsa bana. Imlo shipsa bana. Okro shu ye she hebde cheni. Hingna pat khai shige bene. Ipsi okro ya sada chunya. Ina tado ri shibe na pa hingna lao sada sini. Ike thoku tsala veche kepu okoye ilkila asibekha sosi vene, ipu hingna pat khai shike vene. Alo, ifo khakli. Ronglim ko. Nong ye. Kümtsü ve klolo bana shilai. Niongo. Ajul vene. Khusali, Khunli, Akhishi, Yethali, Khulholi, Jelholi, Khalholi, Khutoli, Khakhuli, Methali, Meghili, Chevili, Nahali, Nasheli, Nakhili. Nakhili eghi ni apeni. Nakhili eghi ni apeni shilai. Akhishi, Khakhuli ye, akivi mono shikman lo vana, shikman ye na shilai. Alova gine Ronglim kone. Ite ye nino, ilkilo tusho kikhi yeza kisunduni. Ike ayeza hibo yela. Ni chinem kono ni koko ho kitsi shika chekyo ke. Ike ino bana mlono shika pesi ribzi. Ni mo shika nya puta inke huno ngamtsi tsa ke shena yeze ipa pe pilvene. Khunleo. Zimo mo ba kya kul pe lo. Noghi akulpe anamu noghi ayeza tisinani kene. Kümtsü papelo ne. Ilekilo tusho kikhi yeza. Ilekilo tusho kikhi yeza. Ashi angu mghani keghenguno. Ashi angu mghani keghenguno. Atughushi ina Alhou gholuni. Atughushi ina Alhou gholuni. Eno sakipe mgholuni. Eno sakipe mgholuni. Tishena Ampeu Jisü Khrista puluni. Tishena Ampeu Jisü Khrista puluni. Eno Alhou no pulo keu kümla shinike. Eno Alhou no pulo keu kümla shinike. Ino tusho khani. Ino tusho khani. Ikhu taklo. Ikhu taklo. Alhou sasü. Alhou sasü. Khani. Khani. Akighi ni eno kuchou yesino. Akighi ni eno kuchou yesino. Ikhu bokha shini. Ikhu bokha shini. Eno iza shinike tusho khani. Eno iza shinike tusho khani. Timi kütami pelo ivecheo no. Timi kütami pelo ivecheo no. Christian mi shipenike. Christian mi shipenike. Ina pukaptsani. Ina pukaptsani. Atsütsü kükaphu enguno. Atsütsü kükaphu enguno. Alhou no Jisü Khrista. Alhou no Jisü Khrista. Chikuvu shitsüni. Chikuvu shitsüni. Eno ni kisighilo. Eno ni kisighilo. Nisani holo. Nisani holo. Timi kümtsü sasü. Timi kümtsü sasü. Ipelimi. Ipelimi. Itsüni pulimi. Itsüni pulimi. Shinike. Shinike. Ina Alhou jelono. Ina Alhou jelono. Tusho khani. Tusho khani. Nongu kümtsü pukaptsa puno la. Shitsa shena mokhosto shil khaveni wane. Oi, vanoko, iso khukula ya kije pija. A phe bane, tireng mani wishi sa dalangena. Ivo kleo. Hao, ibi. Naya zaza kyo no koki kha bang thake no no koki kutsalo nei. Hao, khakhuli. Ite hiyela. Ningu aulo akvo akeluna aulo kumnam lalvenki hula. Nong ya aulo kumna pe gani mo. Khalo leo. Opa, ano hon susu aulo kumna ku pe gani na shipe khelo. Amni tsgane pe gani. Amni khone pe gani. Aye pone pe gani. Amni ashatin pe gani. Aphi kukhane pe gani. Aye chane na pe gani. Amni tsgane na ku pe gani. Aphi kukhane pe gani. Aye chane na pe gani. Aye pohane pe gani. Ashatin na pe gani. Aye pohane pe gani. Aye chane pe gani. Oh, Ronglim pa le shiva no we. Cho, Ronglimu qo. Ishi tsama saki ne alo jupum tikhau ne. Alo jupum tikhau le. Alo jupum zula ni ngelo tsulu ko shima saki. Hi aji bi shange no ngam tsum kap tsolo ne. Ite hi le. Ningu ye hu. Aulo kumlamla. Ningu ye aji shak sele kene. Ike hu ni chine ko ye. Awoshe sinani ki hula. Ningu ye pada woshe sinani. Ipu kitono. Niu pastor kitono woshe sinani. Niu saki peleu ifo imakalina woshe sinani. Saki peleu ifo jimakalina woshe sinani. Saki peleu izati nana woshe sinani. Saki peu imu Tovitono woshe sinani ki hula. Ningu akchi kumtsapu ale kema sani. Ale gom lagana saki hula. Kilomuno ningu ale jon kene. Ale jone. Aulo kumlamla ga ale jo kene. Aulo kumla khena tsüni mulai. Akhe aye lethen bengi hulai. Hemnai kana au kukha letheni. Hemnai shi apa heptang khare wai. Oh, Ronglimu qo. Ningu no akha ye phakela. Hile hi aye paki ni hile phe. Bakhe bana wai. Ikeni ma sakhe belba. Ante hi bolo Ronglimu qo. Kini agibo shinu chengena, maha bini asa khubelpa kini. Ite yeni mulai. Akham no lele kini kiho. Kümtsü puthughono kübam pemne. Oi, Fakhutuliu. Hau, ipi. Ye ampe hipau lo küla kutoto va kelo aza itsüni nani ma? O Khutuleu. No ye apishe nani keu kaha kelo ino bohilo rüzü paghi nye. Alo, oi, Fakhutuliu. Ye Khutuli no ye alo no gapi. No ye ado achi pulo no ilki le ghi cheni keno wai. No ye apishe na kimo kaha na. No ye asüpeghi achi pulo no ghi sosa cheni keno wai. Ike amlo keva. No no ishi no küla ve, ishi no agibo shina. Gogo no agibo shina ma aza itsüni keno Khutuli nye. Alo, oi, Fakhutuliu. Oi, Fakhutuliu. Hau, ipi. Ye ampe hipau lo küla kupishinike aza itsüni kema? O Methaleu. No ye apishe nani keu kaha kelo ino le. Bohilo rüzü paghi nye. Alo, oi, Fakhutuliu. Methaleu. No ye ala ni no gua, ikemu oksa Khutu, opa ni Khutuli hamna ka no gua no ye. Ike, no ye apishe ni pungani na. Asüpe küthü ka sosu ma va keno wai. Iki hulai, no ye me küthü sivelo. Tishena, no ye as ampe hipau lo, as sikthak lo keu na ipo shilpe ki aza itsüni kene. Ina, kaha na ye za hipte kha chinge, a ye za hipo isho bia ke ya chipike. Oh, shili akha ye phekela. Aye bu bakini bakhi keu ye, hikima asa khibelo ani keno we. Magapini. Oi, Fakhutuliu. Hau, ipi. Ye ampe hipau lo küla kupishinike no aza itsüni kema? O, Akasheu. Apishe nani keu kaha kelo ino bohilo rüzü paghi nye. Alo, oi, Fakhutuliu. Akashi no ye. Otla kemu ilki le ghi pepa mo no gua. No ye asüma chi pulo no ghi sosu pepa mo na. Ado achi pulo no ghi chemo na. Ike no ye okime ke me ye sikevelo. Ike ma ampe thut khau na agibo shilo nye. Eta ina aghomo chemo, ina ilki lamo chemo ke, ama ko hipau ye sho be küzü ke. Ningu ite hiye, kümtsü akhu chove nye. Tishena o pesü akhu telo belo khavelo, ana belo belo phe nye. Ana belo belo, ashi belo belo, belo belo belo. Ike yelai, ningu thoka kümtsü ado kulo kya chingi kulai. Akulo kikhe do yiriba. Ike ningu akulo khevenge. Nongu ye atsüba oba ni kopusi gani na shiwai. Atsüba kukhe khave. Apu kuthu khavelo. Oba kuthu khavelo. Akhono shushu wai ki kulai. Atsübolo ikuengi hune. Apu kuthu khavene. Ningu asamo shuvene. Ipa mjana leo. Hao, ipi, ipa khukuni zibo shile zimshilo. Hello. Atsübo shini khavamo. Ningu asamo shuveni kihu la. Khunleu. Ningu asamo shuveni kihu. Nona ningu kümtsü züko shakini shivelo. Alo. Jehova, koshkimti, ningu na zaudenge, nona ningu na zilo. Asamo shu khavelo. Oishe, o Ronglim qo küxo. Alo kumono shi kila zani kemo, panongu ye avi gha khavina. Panongu ye, wo akila, awo she sinya na khanike. Ronglim qo kime. Ronglim kilana akho pusi gha keu ye, hilana ati puso vene na, asi she puso vene, azi puso vene, tishena avi gha khavi tine panongu ye, awo she sena, tsütho ve aye, aküvo ighi ve aye, panongu ye ithele aloji lohu khananike, o she Ronglim qo kime, ike mo hiye. Panongu chighi phainike, hilena panongu ye akümla ithike, hilena panongu ye aküxüme ka ithike, hilena panongu ye totimi kucho iqo pheluke. Eshe, panongu kivi puke, panongu nei mai keu thelu la mghalu khananike. Oishe mighileo, mighili na küxo, aza kishegho la au kümlana, au puta mlana, asamo ghi pau lala shi, pa khu lala shi, itha zani keno we, mighili na küxo, pana nhazina, pana kütsü kümkü kümtsü putsü she, ishala kono shi zani keno we. O mighileo, mighi mina pa thepa yena we. Shi, nongu ye akilo upa chese na kubo ipeghi kelo alo, aloji lo khanai ki hula, ithughu khave, ithughu khave, nongu ye ithughu na mzüptü ta asügha pusü, azü pusü, azü she pusü ti shiwa, ati she sivena. Aloji lo hobo kiri, thena ikire re khave limane. Khono munu be kena te ti saza tinya. Khono iri mo be kena ba saza tinya ki hula. Nongu kümtsü alo kümtsü shi kene, nongu he ile kilo no shi to iza keu yela, nongu gibi pu kela, hiye nongu chiri phain ke, nongu gangu no mga keu ke, tilo ngu no nongu ye sha alo kümtsü biri lo ne, nongu kümtsü o khabe ne kiri khabe lo. Khari ni kuni sü tikhali lo, ile kilo Ronglim no, akukhaye hipo ko pesne, pe ichai ve le keu lo no, panongu chiri phe lo no. Kükümgha kükhu shi iri likeu. Totimi ile kilo Ronglim tukutsü he kütsü no. Keo vejo ashupu miche kumo, asala küha, akimki küha, khikishije küha, anekushü aghiche kuko ala kimne küha ipi. Ena anekucho kükhu, kutokughoi keu, sikisiri keu, kicheki keu kükhu, athicho kükhu, totimi kutomo, iqo pheluche ipi. Ile kilo Ronglim no, arighoti, amligho ti, apitsügho ti, ayepuho ti, ayezi ti, atsamgha kutomo shi ti cheipi. Ile kilo Ronglim no, alejo ti, itsa ti cheipi. Ile kilo Ronglim no, chiri phelu keu lono, athi shesi ti, allo hutu ti, allo huo ti, ena akümlaghili kutomo ithi cheipi. Ile kilo Ronglim no, alephe ti, ena akirin shi ti, adope itha ti cheipi. Ile kilo Ronglim no, apuchili ithi, azachili ithi, ena kichimi itimi, ena aküxü kiqi, ena aküxü meka kutomo ithi cheipi. Akukhaye, hikümtsü ile kilo no chiri phelu cheipi. Ronglim no akukhaye, kivi hipo ko pe itme pe ichai pe likeu lono. Ashi kükümgha, aghungu kükümgha kutomo, iqo phelu che, ena chiri phelu che keipi. Hipa dope sü shipi ye lani, kümtsü shi kimti.